Tini yo khe nang ni panda rnai set kaham kaham tuibi ye phaiphi ha. Hing khe je hamyag nai bai le nang lamai ou, je Agartala tongnai bai le nang thanng ye se naikhaohmai ou. 14 tarik December ni ching yo 26 December ni jora aro Agartala Haphania wo mela cholenai Soros mela, hing khe nang aro wo thanng ye face to face khe ye nang nai ye lamai ou kaham kaham je nang hamyagmo. Hing khe nang krunglai nai hing khe bo contact number ri ye tong ou, hing khe bagra bai khe nang dam rao sung ye krunglai nai. Hello everyone, Minoti Reang vlog channel wo taoh ha nang joto no phai kaham, hing khe nang ano comment kaham khemo dei, tini yo khe uchih nang ni baoh ye ang rnai set tui phaiphi ha, nang order khe lamaimo khe ye, hing khe bangma brouh ano rnai phanaima, order khe lanaima hing ye ano comment khemo ni baoh ye, hing khe tini yo khe abo nang bai khe share khe nai, hing khe achol kto, hing khe nai pho kto khe ma sroh ong ha na khe, hing khe to khe nang no ang keha keha khe ye, bodei khe khe ye phnuh nai na koi, hing khe je hamyag nai bai le nang screenshot bu la ruh di, hing khe screenshot bu la ye no nang bo ni krunglai mai ong ha na koi, hing khe ang bagra bai pho no ang nang no bagra ni phone number ri ri nai ha na koi, nang brekhe order khe la nai. Hing khe to bo nang nuh ye tongmo bo khe mphang blai colour ma, khrang colour ma no kormo bai khe ye bo mthaima khe khe ye khemo, hing khe bini mmul khe bo soihama ong ha na koi, hing khe nang bo nuh ye tongmo dei. Hing khe achol pho no kto, hing khe broi chukto khe ma rao pho no kaimai ou, hing khe mnai pho no kuak to no, nang no kama khe ang phi ye phnuhmai ya se, hing khe bo achol kuak tongmo dei no bo mnai pho no kuak to, hing khe chukto khe ma rao pho kaimaimo khe ma. Hing khe next khe bo bo nang nuh ye tongmo dei bo akasi colour ma hingnai abo ni, je bo sky colour ma ni phoih pleh pleh khe ma ong ha na koi abo nang nuh ye tongmo dei, hing khe abo khe bo W ma khe khe ye, hing khe bo achol pho no achol kto, hing khe broi chukto khe ma pho phohkhaimaimo, tuimaimo khe ma ong ha na koi bo khe, hing khe bo bini, bo pho no mthaima jori phoih bai khe khe ye mthaima khe khemo, hing khe bo bini mnai nang nuh ye tongmo dei, bo sahka tola W khe ye, kchama ja wo khe bo phanthao mba colour ma bai khe ye, mmul khemo ong ha na koi, mba khemo ong ha na koi. Bo tin number ma set khe bo kormo colour, mthaima khe khe ye khemo, abo jori phoih bai khe ye, hing khe bo bini mmul pho no sahka tola W khe ye, kchama ja wo khe mmul soihama khe khemo. Hing khe bini achol pho no achol kto, hing khe nai pho samo dei chukto khe ma rao pho kaimaimo, hing khe phohkhaimaimo khe ong ha na koi bo kormo colour ma khe khe ye mthaima khe khemo, hing khe achol khe kto pho phohkhaimaimo, hing khe chukto rao khe ma rao pho kaimaimo ong ha na koi. Hing khe nang hamyag khe screenshot bu la di, hing khe bu la ye abo screen wo mobile number ri ye tongmo bagra ni aro wo call khe ye nang sung di na koi. Agartala wo Soros mela chole tong ou, hing khe aboro pho nang thanng ye naimai ou, hing khe nang mkoih bai naikhaoh ye lamai yo na koi. Bo khe phanthao mba colour ma, hing khe bo khe rnai ksom nung ha, je bo mthaima kroima ong ha na koi. Phanthao mba colour ma, hing khe sahka tola bodei khe W khe ye, kchama ja wo khe bahai ni colour bai khe mmul khra khe khemo. Bo pho no naithao hing khe, bo bini pho no achol kto, hing khe risa kto, je phohkhainai bai le phohkhaimai ou, hing khe jang baihching baihching bo mnai wo khemo dei khe bo W ma khe ye khemo ong ha na koi. Bo pho betha naithaoma se. Chukto broi rao pho kaimaimo ong ha na koi. Hing khe next khe bo rangzag colour ma, mthaima khe khemo, jori kormo bai khe ye. Bo se tre naithao kuh ou, hing khe jang mba khe bo, mba soihama de hingnai, je pho chama ja bo mba mohama ong ha na koi, W ma kroima, hing khe nang nuh ye tong khna bo baihching baihching yo design dei khe ye mmul khemo rao hing khe, bo bini achol pho no kto se hing khe, broi chukto khe ma rao pho kaing khe naithaonai se, broi kphoih khe ma rao hing khe tre naithao kuhmo ong ha na koi. Buskang wo hing khe se tre naithaoma khe nuh kuh ou bo bini colour hing khe mmul rao pho. Khe bo khe nil colour ma, hing khe nil colour ma no mthaima khe ye khemo jori phoih bai. Hing khe bo pho no achol kto no hing khe mmul soihama khe khe ye khemo, hing khe buskang wo hing khe tre naithao kuh ou bo hing khe, bo mmul pho no sa juda hing khe gulapi colour kcham aja wo mmul khe ye khrang bai khe ye khemo ong ha na koi. Hing khe hamyag khe nang screenshot bu di, screenshot bu ye abo contact number ri ye tingmo, aboro wo bagra bai krunglai di na koi. Hing khe bo ni achol pho no achol kto no, risa kto, hing khe jang bai jang bai mmul khe ye, bodei khe khemo ong ha na koi. Jori phoih bai khe ye khemo, broi kchukto khe ma rao kaimaimo khe ye, rnai kto, hing khe risa kto ong ha na koi. Hing khe nang, skang phuh wo samo dei, nang bo face to face nai ye lanchu khe Agartala, Hapania wo, Saras Mela aro wo nang thang di, hing khe bo dugan wo nang thang khe lamai nai face to face nai ye. Ste keha khe bu bo kormo colour, bthaima khe khemo, hing khe bini mmul khe bu bo, gulapi colour, kormo colour, hing khe khrang colour bai khe ye khemo ong ha na koi. Bthaima khe ye bodei khe khemo, bo pho naithao ong khe. Bini pho no risa achol kto, hing khe broi kchukto khe ma rao phohkhaimaimo khe ma no, bo pho no. Hing khe rnai pho no, chukto kaimaimo, hing khe achol pho no chukto khe ma rao phohkhaimaimo, kaimaimo ong ha na koi bo ni pho. Kormo colour ni bthaima khemo. Hing khe next rnai khe bo khe mmul kroima, hing khe risa ste, je girja rao wo hahnai rao, hing khe top bai, bo kutai top bai khe ye kaingnai chunaima rao khe, boro pho naithao ou, mchang ou. Hing khe girja rao hahphuh rao wo risa rao bodei khe risa ste bai tui khe betha khe naithao ou na koi. Hing khe bo rnai yo le mmul kroi no. Risa wo khe mmul khemo, ake ni mmul khe bari naithaoma. Hing khe mmul pho no khrah khe wang ong kha si ou. Next khe bo khe bu simple ma, risa wo pho achol wo pho mmul kroi. Hing khe rnai pho no mmul kroi ha na koi simple ma hing khe. Simple khe hamyagnai rao pho no lamai ou hing khe bo phanthao bama colour khe ye jori phoihma bai khe ye bo khaihstui soihama khe ye khemo ong ha na koi hing khe achol kto. Achol phohkhainai rao bai hing khe phohkhaimai ong ha na koi achol kto hing khe khaihstui jori phoih bai khe ye khemo hing khe soihama ong ha na koi hing khe simple je hamyagnai bai le bo pho no lamai ou. Chukto khe bo kaimaimo khe ma, set khe ma hing khe simple hing pho no colour pho no naithao ou, kchangma khe naithao tong ou na koi. Next bo khe aini hamyag thaohmo rnai, ake phunching yo chung kaingsa ye phaimo chini, Hojai grim saphuh rao pho boro no no bo rnai no no mnai kchouh no no kaing yag ou hing khe mmul pho no ake ni no hing khe naithaoma se hing khe aini khe tong thang mi hing ye ang khe lamai ya ni hing khe bo bini risa achol pho kto phohkhaimaimo khe ye khrah khe se ong kha ou. Taohmo pho no ekdom kchaima khe naithaoma khe ong kha ou se ha. Aini khe tong thang mi, taohpaimo ong thang mi, ang khe lamai ya thang mi hing khe bo pho no je hamyagnai bai le lamai ou risa kto hing khe rnai pho no chukto khe ma rao pho no kaingmai ou na koi bo pho pur bini ong ha na bo khe chini Bru ni chung, chrai phangsni nuhsa phaimo kaingphaimo. Next wo khe bo khe bu pelthong colour ma, cement colour ma pho hingmai ha, pelthong colour khe ma pho hingmai ha. Ang betha naithao khaoh ha bo no phoih mthaima soihama khe khe ye, seding jori bai khe ye khemo ong ha na koi hing khe mmul pho no naithao ou hing khe mmul pho no wang wang khe ong kha ou se ha bo. Bo bini mmul ni mmung le mai le mai ya. Arphuh ang betha khe hamyag khaoh se ha. Kchangma khe nuh khaoh ou bo bini colour no hing khe achol kto hing khe je phohkhainaima bai le phohkhaimai ou hing khe are khe khaoh khaoh bai ek side bai khe tuinaima bai le tuimai ou ong ha na koi. Naithaoma se kchangma khe ong kha ou colour, cement colour de hingnai, pelthong colour de hingnai, abo dei khe ma ong ha na koi mmul pho naithao khaoh ou. Next te keha bo pho no rnai bai risa set khe ma achol ong ha na koi hing khe arphuh bo bini khe sa design juda, mmul kroi hing pho no achol wo khe bodei khe design khemo tong ou na koi. Hing khe ada brouh khe bu bodei khe khemo rao pho no hamphi ou, abo dei khe baoh ye bodei khe design juda khe taoh mi ong ha na. Hamyagnai bai le bo pho no lamai ou, rnai bai risa set mmul kroima. Next bo tre keha phaiphi ha, hing khe bo pho no tei phuh deima mmul, hing khe colour khe juda, phoih mthaima khe khemo, Ma colour hingnai bo no le siya se ongkhaoh tha ang pho. Naithaoma se bo pho, chung khe ongkhaoh ye tong, colour kchangma ong ha na koi boro pho. Hing khe houhgra rao pho no kaimai ou, sa boi yo snang reh khe ma rao pho kaimai ou ong ha na koi bo khe. Asuh colour bu chung thaih ya, hing khe kchangma khe ye ongmo bo ye bo pho naithao na koi. Hing khe achol kto no bo pho, achol kto hing khe, rnai khe bu, rnai pho no chukto khe ma rao pho kaimai mano, rnai pho kto ong ha na koi. Rnai bai risa set khe ong ha na koi, bodei khe rnai yo pho risa pho mul tong. Next khe bu bo pho tei bskang dima simple ma, bo rnai bai risa, achol set khe ong ha na koi. Hing khe bo bini, bo achol pho no hingmai ha, hing khe risa pho no hingmai ha, mul kroima, bodei khe steh khe ye khemo, kutai top chu phuh rao wo tuimaimo khe ye ong ha na koi, girja rao wo thanng phuh rao wo pho no ong ha, hing khe je top chunima abo bai khe khrah khe mchang ri ye tuimaimo ong ha na koi. Khrang colour hing khe khaihstui soihama khe ye khemo. Hing khe bo pho no, bo dima khe bu aini skang tong ye thanng mi. Hing khe bo dima pho no naithao yag wo ang. Hing khe bo bsaoh khe bu, bo kormo phoihplehma ong ha na koi, abo bai khe khemo, khaihstui soihama, hing khe mkhong wo khe bu bo jori kormo bai phanthao, mba colour ma bai khe ye khaihstui khe ye khemo ong ha na koi. Taoh wo cholemo hing khe bo pho no kutai top rao bai khrah khe set khe chumai ou na koi, bo pho naithaoma se. Next bo khe bu single ma se ong thanng ha, aro ni ching yo khe pa, single ma, mnai keha keha khe ma ong ha na koi. Hing khe nang nuh ye tongmo dei bo, bodei khe nung nai bini bsaoh khe bu jori bai taohsoihmo, hing khe mul khe bu abo nang nuh ye tongmo, sale mul to wo na koi, single ma bo khe. Next hing khe bo pho no naithao ou, bo se tre naithao khe ou buskang wo, hing khe bo pho single ma no je hamyagnaima bai le bo pho no lamai ou na koi, achol pho kroi, risa pho kroi ha na. To bo phnuh ye thanngmo chini pa single ma se ha ska hing khe, bo khe khrang colour ma, mphang blai colour ma ni, bo sahka tola, bo W khe ye, kcham aja wo khe mul khemo ha na koi, bo pho bari naithao ou. Khaihstui khemo ha na jori kormo bai khe ye, single ma no bo pho achol pho kroi, risa pho kroi khe ma. Next bo pho single no, je single hamyagnai bai le bo pho no lamai ou. Next, tre keha khe mkhong ksom khe ye bo bsaoh wo khe bu, phoih bthaima khe ye, jepho bo jori kormo khe ye, rangzag colour ma ong ha na koi. Hing khe bo pho no gulapi colour, bo pho single ma, risa pho kroi, hing khe achol pho no kroi, hing khe je single hamyagnai bai le bo pho no lamai ou. Hing khe next bo khe purbe ni khe ye jori kroima, mnai kchao ong ha na koi, purbe ni khe ye bo pho single ma je hamyagnai bai le lamai ou. Next tre keha khe bo khe, gulapi colour khe naima, bo soihama, khemo mul kroima ong ha na koi, bo pho single, bini risa pho no kroi, hing khe achol pho no kroi, hing khe mnai chukto khe ma kaimaimo single ong ha na koi. Hing khe tre keha bo khe bu khrang colour ma, bo pho naithao ou, phoih bai khe ye, soih bthaima khe ye, jori kormo bai khe taohmo ong ha na koi. Hing khe next last, bo nang no phnuh nai, tei pho ang kaing tongmo bo ye nang no phnuh mai thanng mi, hing khe to khe, nang bai khe bo no chih phnuhphi ha, nang no share khephi ha na koi. Hing khe rsa pho no kto khe ong tong ou, hing khe chukto khe ma pho kaimaimo khe, abo phaising ye ang akhe phema tei bo ye, bodei khe nuh tong si ska, chukto khe ma pho kaimaimo se, mnai pho ekdom kua se, hing khe risa pho no chukto khe ma kaimaimo, bo pho nang hamyag khe lamai ou. Hing khe last paithaohmo ni bo khe bu, hing khe nang ro nuh ye tong khna, phoha khe bu mul nangma khe taohmo, hing khe tre phoha khe bu mul kroima ong ha na koi. Nang je boro nang nuh ye tongmo dei se, bo bo single achol le kroi na koi hing khe, sahka ni khe abo dei khe ong tong nai, hing khe jang tola ni khe mul sroh khe taohmo ong ha na koi, single ma se ska bo pho, bini pho risa rao achol rao kroi ha na koi, hing khe je hamyag bai, hamyagnaima bai le bo pho no lamai ou, hing khe buskang wo se tre naithao dei khe nuhkhouh ou ska bo video, bo ya se siyag ya dei khe ma tong se. Hing khe abo dei khe no bo aibi khe Agartala wo Hapania Saras Mela cholenai. Aboro wo 14 tarik ni ching yo, 26 ni jora cholenai hing ye bung sa ou, hing khe nang je aro Agartala tongnai bai le aro thanng ye bung bai malai ye lamai yo na koi nai ye.